Angu mbuhangu, dangu riki mata bai eti nda, bata patua mangarangi angu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Mala ta hamayangu. Malampa dong langu nggau Miri Ala Ama ma maninggau la awangu majangga. Nau Miri mbuhangu manya ka la patingu rongu na pulu pia ka lii panaumu. Ma monunggau la tamuna Miri ma i Miri Yehu Karitu, mata arua na Ngahu Matuamu na maninya man la eti la kanandi ma. Lupa nggara ba na kurungu la malaring na yana, dangu pawili eti ma. Pa ma tunya la eti ma dangu mu beri ko papia kuru ka ma mala palaku ya dangu luna pawanggama. La tamuna Miri ma i Miri Yehu Karitu ma karainggau, Miri Ala Ama ma maninggau la awangu majangga. Amin. Angu mbuhangu la tamuna Miri Yehu Karitu, na pulungu na padihanda la rehi na yana welingu la buku wasiat, na pingina pangadanya na kuaha lai Miri. Pamalangu 74. Nyumu matunya hupu dirana na pinu tana. Na rehi wandu dangu na rehi urangu, nyumu na mapaloku. La mata 17. Angu mbuhangu la tamuna Miri Yehu Karitu, na kaku dangu na makia handàka pa dalangu ta ka mandanya, yaka ta hanganya na kaparu na maparihingu welingu la wikinda. Rihi maka yaka ta kaku kana pakariangu ba na yikita ba na pawawa angu. Dira makia mata. Na uma yahangu na pamangarangu wàda da banjaru Israel, banjaru nai Allah, ba na palajaru ya parai muhuda. Na kaku dangu na makia nda uku pàdanya. Ka makihu dira matikiha. Ruku na nuna duka, lupa hi da wotu ya lawiti ludu, hi da pàda handuka parai makia. Angu mbuhangu la tamuna Miri Yehu Karitu. Ka pira mandai nàpa ba na paakanggama tau ba wàda. Beri tanda duya ba dira pawawaha parai pamakia, dangu ba ndia turumu apa parai palalu paakanja tau maparuha parandaya. Na mangarangu da banjaru nai Allah ka. Taka na nyuna, la dalu kaku la buat ya dangu makiada, padaingu pangadadanya na kuaha nai Allah, na mapadikangu awangu tana, na mapadikanya na hambila dangu na kapatangu, dangu na matunya hupu dirana na tana, lupa rehi urangu na wandu. Nyuna jiaya na maramba rihi mangia ita halanya na dikana. Angu mbuhangu la tamuna Miri Yehu Karitu, la dalu pangada beli danya na kuaha nai Allah, na luri beli na monu muda, hi da kapinga tu kaparu la luri majila da. Ia ba tuna nu, yaka iara kangihamunya na luri majila, na kaku na makia, ambu ia mbata eti mbota monu ngudumu. Taka matawa kau pangadanya na kuahana dangu ka ia ya na kaparu nai Miri na manjadi kaparumu, kana mandanguna na parahayamu. Na luri majila ningu mapadiranguna. Na kaku na makia ningu hala dirana. Nda ia majila pangala tilangu amu. Angu mbuhangu la tamuna Miri Yehu Karitu, namu manumaya. Ambu marombadunya la paluhu mula lai Miri la hamayangu. Kanadu la laku lurinda, didi aya na kuaha dangu na panamu nai Miri na mandia ningu dirangu. Amin. Mala ta hamayangu. Halamanyaka la patingu rongu na pulu pia ka lii panaumu Miri, mata arua kau buri aru ki kama wai maringu wai malalamu la anda lurima, la dalu ba ma hanganya na luri awi na handuka ma, la hanganguba ma hanganya na luri majila ma, dangu hanggela hawalama. La tamuna Miri ma i Miri Yehu Karitu ma hamayangu. Amin. Angu mbuhangu la tamuna Miri Yehu Karitu, hupuna la ia ana na pulungu na padihanda la rehi na yana. Ambu marombadu la pa like, subscribe dangu matawa bata pangalanya na padihanda la rehi na yana la angu mbuhanda bu ndàba da tau na pawai lai Miri dangu da marinjungu la patanda ya Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta bata mariangga pandulangu la dalu bata bobaru ya na pulu nai Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa kana papurunda wai mangulungu wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.